Pwete tutwal, tye winyo Lao News Channel. Tini obineno ŋo ame timere i kom jo ame woto i wi pol. Wan kan oŋeo ni wot i waŋ dwe. Jo ame woto i waŋ dwe, ŋo ame timere i komgi? Woto bedo gini kwo ayot kunu tutwal ya peko moro tye ame gin onwoŋo, tini obineno i yore yore. Kit ame bedo i wi pol loko kede kom dano. Wek koŋ onen koŋ, acocok, oweno me wi pol ame oya gini i lobo America, ame tye iye Earth to spin, but I was hoping Williams kede Barry Butch Wilmore owoto gini i wi pol kun otio gini kede nyonyo me Boeing Starliner Calypso i nino dwe 5 me dwe me 6 i mwaka 2024. I wotgi-nu gin nu myero owot obed gini ka pi nine 8 keken i International Space Station. Mano kan ame oweno me wi pol ducu woto bedo iye, kan ame ogero i wi pol kunnu eno, kan ame oweno ame owot limo piny i wi pol wot i mi kweda woto bedo iye. Omyero obed gini kunnu pi nino 8. Ento i cawa ame doŋ otye otuno gini kunaca, kunu doŋ otun gini, gin ame konyo dege ni en, nyonyo ame gin otye owot gini kede ni en i ŋwec aber, obino balle oko, te miyo iryoŋet ame loo wot i mi kweda i wi yamo me America ame olwoŋo ni NASA te kobbigi ni gin myero ogak oko i International Space Station en koŋ, obed gini koŋ kunnu oko tutuno, me wek ki gin owot i neno kite aŋo ame oromo konyogi kede, i yore aŋo ame oromo dwogogi kede piny. Gin doŋ te bino bedo kunaca pi nine 288, man dwete 9, kun otimo gini kweda apol apapat. Wek koŋ onen, bedo i wi pol kelo peko i kom dano niŋo? Bedo pi dwete, kan ame teko ame wao jami dwogo piny pe iye, tye kede peko adwoŋ tutwal i kwo a dano. Me acel, mio gupu a ler kom dano dok oko piny, mio ler komi juŋere oko, te dwoko teko a cogo me komi dok oko piny, pii-pii me komi pe bedo kan omyero obed iye, ya te kobo oko. Oweno me wi pol ma rwenyo gini pekgi, pekgi rwenyo oko me oyotoyot, pien pe otio gini kede tyengi me tiŋo pek a komgi. Man mio cogogi daŋ doŋ bedo agoro, pien orwenyo gini pacenti 1 me pekgi dwe i dwe, ame rom kede mwaka 1 me ti nyo tiyo i wi lobo kan. Eka gigi mogo ame donyo i kom dano, daŋ mono olwoŋo ni radiation, i wi pol kunu daŋ tye adwoŋ tutwal. Ame ka dano otero dwete 6 kunaca, gin a donyo i kom dano kunaca, ka eporo kede lobo kan nu kato cocok tyen 10 twal. Man medo kero me nwoŋo two kanca, kede daŋ dwoko teko me tic adam wi dano piny, te daŋ kelo goro i tam, kelo wil wic, kede goro a dano doŋ i tyeko kop apapat. Ka onen pek a kom dano, pek a kom dano kede pii-pii me kom dano. Oweno me wi pol rwenyo pacenti 20 me pii-pii i komgi, kede pacenti 5 me pek a komgi, ka otye gini i wi pol kunaca. Ler kono, kan ame teko ame wao jami dwogo piny pe iye, ler kom dano dok agoro. Ento dira ame doŋ jo tio kede me miyo ler pe dok agoro bedo tim tuku me ryeyo ler. Del kom, del kom dano ame tye i wi pol, ame orii i wi pol dwete apol, dok agoro oko, ame wanne mere yot, ka ginnoro ka ogudo nwoŋo wanne oko, eka caŋe dok te bedo atek. Eka kan ame teko me wao jami dwogo piny daŋ pe iye, mio waŋ dano pe nen aber, mio waŋ dano pe neno aber. Eka doŋ te medde kede gigi mogo me donyo i kom dano, nyo radiation en, te miyo waŋ dano doŋ bedo agoro atekateka. Eka i pone a dano, nyo DNA, daŋ balle, ento ka odwogo i lobo kan, maro yubere oko. Ento pacenti 7 me jo ame woto i wi pol te dwogo i lobo kan, i ponegi daŋ doŋ pe yubere. Ame nwoŋo jo tye aneni gire kiti, ento nwoŋo i pone ame nyuti ca, nyo DNA ca, nwoŋo doŋ olokere oko. So, pacenti 7 me jo ame woto i wi pol, i ponegi nwoŋo olokere oko. Yot kom dano kede adam mere kede teko me tam. Gigi mogo ame donyo i kom dano ni en, radiation ni daŋ romo balo adam oko, te kelo naka two wic, te miyo dano bedo ame niaŋere nok, te kelo daŋ goro naka i kom dano. Inwoŋo dano obedo like gin ame owoto ool. Mol a remo daŋ dok oko piny, kede daŋ dano cako yubo remo ame lweny i kom two a nwoŋo nok atekateka. Eka gweye tao daŋ pe woto aber, teko me kom dano daŋ dok oko piny. Cogo gom daŋ oko, kede daŋ pek a cogo daŋ dok oko piny, nwoŋo ni cogo doko ayot ayota, yie cako bedo aoc oko i pacen 1 dwe i dwe. Ka dwe mo ni okato, cogo ni doko ayot i pacen 1, dwe okene ca daŋ doko ayot. Medo ka irio atek, nwoŋo ni doŋ idwogo doŋ iyot atekateka. Man mio oweno bedo jo aboco ka tye gini i wi yamo, kun nwoŋo dok oboco gini, pien nyao oguro ŋegi te bedo abor, te miyogi guro ŋegi telle te miyogi bedo abor. Eka, kite aŋo a kom dano yubere kede ka odwogo i lobo kan? Icako neno tuno a dano. Ka dano otuno i lobo, cogo guro ŋe a yam tye oryeye ca, dwogo oko kit a nwoŋo tye kede. Te cako daŋ wot aber, eka mol a remo daŋ te cako wot aber i kome. I cabit me acel, goro me kom kede rucere a wic daŋ rwenyo oko. Eka tagere mere me dano ka cako wot, pien kun naka inwoŋo naka ame pe daŋ iromo naka wot. I cawa okene iromo bedo ba ibuto abuta kite, te mol amola. Nwoŋo daŋ pe inaka wot, ento kadi itye wot daŋ nwoŋo pe itye tiŋo yeccoro keken. So, mio ka odwogo i lobo kan en, tagere mere. Cabit me acel, goro me kom, rucere a wic kede tagere rwenyo oko, tagere me wot, icako doŋ wot aber, eka dano daŋ te cako nino aber, inino te buto aber, pe doŋ inino dwi itamo ni te wii dok oculle, pien kun aye kadi icul wii, kadi ilok wii tyeni te bedo malo, pe iparo dok pe iŋeo ni iloko wii. Kom nwoŋo jami ducu tye karacel, romo cem atara ataro, romo mato pii atara atara, romo time ki to keken, pien nwoŋo teko ame wai dwogo piny ca nwoŋo pe tye. Cabit me aryo, teko me kom dano dwogo, pii me kom dano daŋ te dwogo, kede daŋ dano cako yubo remo ame konyo i daro two, moni cabit me aryo. Dwe me acel, ler i kom dano bwot yubere ducu, nwoŋo doŋ cok kede bedo aber kit a yam tye kede. I yuŋe dwete 3, del kom dano yubere ducu aber, pek a dano daŋ te dwogo kit ame myero obed kede i lobo. Peko me neno daŋ doŋ te doŋ bedo ape, te caŋ oko ducu. Ento, i yuŋe dwete 6, peko ame doŋ yin icako nwoŋo en, peko me goro a cogo nwoŋo pwod tye amedde ameda, kede kero me nwoŋo two kanca daŋ nwoŋo pwod tye amedde ameda. Man obedo peko ame dano nwoŋo ka owoto i wi pol, nyo alokaloka ame timere i kom dano ka owoto i wi pol. Pwoyo tutwal me neno Lango News Channel. Pwoyo me subscribing pien pwod omedde kelliwu jami anyen i paco kan kede i wi lobo alutu. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.